Sebagian besar orang Manado pasti so hafal ini camu-camu yang satu ini. Mari jo tengo, kita mo beking balapis kenari. Yuhu, halo samuanya, baku dapa lagi deng kita pe video keseharian. Orang Manado pake bahasa Manado biar nyanda di Manado. Seperti biasa, dia pe bahan-bahan kita spill di teks di dalam video ne. Napa kita so ja mulai deng topong trigu deng gula. Abis itu kase pake akang ka sana depe vanili, kong se campur-campur bagini. Ini balapis yang kita mo beking pas depe adonan di satu piring balapis. Ngoni so tahu to, piring balapis kebanggaan orang Manado kalu beking balapis tu bulat-bulat warna ijo. Nah, dang, kong sekali lagi kita mo bilang dia pe resep takaran bahan kita so spill ne di video, so pake teks. Jadi ngoni bauni jo sambil ngoni baca sampe abis. Nah, skarang so sampe di tahap campur-mencampur, kita so se pake aer, kong se tamba lagi, pokoknya tu aer 1 liter. Abis itu kita berbage dua depe adonan, yang satu kita tamba akang coklat, kong yang satu adonan nanti kita mo tamba akang trigu. Coklat bubuk ne ta pe maksud. Kita kase campur-campur ka sana deng whisker, mar tetap kita saring bagini supaya dia so nyanda ada gumpal-gumpal tu trigu. Dengan tu coklat bubuk le so nda bagumpal-gumpal. Nah, kong ini tu adonan yang kadua. Kita tamba akang topong trigu, kita so spill dia pe banyaknya topong trigu tadi di teks. Goyang-goyang, kase campur ka sana ulang, kong nyanda lupa lei saring bagini supaya so nyanda bagumpal-gumpal. Nah, serta so bagini berarti dia pe adonan so mo klar. Abis itu kita so mo persiapan ini mo se siap dia pe kukusan. So musti se teru karna musti se panas dulu tu depe aer. Napa dia kita se manyala depe konfor supaya depe aer capat mandidi, kita se api basar-basar, kong se taru ini depe anca-anca. Mar jangan lupa, nanti kalu so mo proses pengukusan, ngoni musti se kecil depe api. Nyanda juga kecil skali sih, pokoknya musti pas mantap dang. Memang katu no, babeking ini balapis ini termasuk susah-susah gampang. Napa dia kita so sementara ja taru depe layer satu lapis, satu lapis. Ceritanya kwa kalu misalnya ngoni mo bakukus ini balapis, kong dia pe api talalu besar, dia pe balapis mo babalon-balon dia pe layer-layer. Jadi musti ukur ne tu api sedang cenderung kecil supaya dia aman-aman. Lamanya ngoni bakukus tiap layer, kalu kita katu sih, untuk layer yang awal-awal ya sampe ampa layer lah pertama, 5 menit jo so cukup, so bole tindis dengan layer selanjutnya dang. Mar kalu dia so di ba tenga-tenga depe layer, apalagi kong so di ba ka atas, ngoni musti kukus kurang lebih 8 sampe 10 menit. Karna katu kan so lebe banya to tu dia mo se masa. Nah, kong ini so di dia pe layer akhir, layer coklat, kita se panggang, se kukus ta pe maksud. Nah, kira-kira beberapa menit kemudian kita buka ulang, mo se taru dia pe topping. Ini topping sesuai selera masing-masing ne, depe banya, ngoni mo kase banya skali, ngoni mo kase sedang, atau cuma sadiki, terserah pa ngoni. Nyanda mo pake topping le bole, ada tu ja pake topping coklat, ada tu ja pake kacang biasa, mana-mana katu pa ngoni. Kong inilah dia tu balapis so jadi, ododo eh. Dijamin ini depe balapis mantul skali. Cuma ngoni lia kwa, ini kita so sementara potong, padahal ini kasiang masih panas. So sempat kita da se tono aer, mar tetap no masih panas ini. Cuma katu kita da potong bagini, dia so nyanda babalem. Ya, masih balem sadiki-sadiki skali, mar cuma ngoni lia so lumayan katu. Ini balapis pas mantap skali mo se par dengan te gula atau kopi, iyo to. Kong oke deh, terima kasih banya so bauni kita pe video kali ini. Sampe baku dapa di kita pe video-video yang berikutnya. Jangan bosan-bosan bauni kita pe video ne. Dadah!